Assalamualaikum. Ira, la ake ke anca kombi maina. Bune si ntika, Manca Wae, nahu ke ne'e mai raho nconggo susu ra amba nggomi ku re. Wunga da wara poda ke, Manca Wae, cola sekali lalop labo ma ulu pede re ni. Mai nconggo, nggomi pa ma da wara ngala, kone fu'u nahu ke na mpoka. Aina nuntu ma fu'u nahu, fu'u haju na mpoka. Andom da bade ka, Manca Wae, wunga oru susa ake ke, pede wara si piti nam cola lalo na. Yuli, Yuli. Ira na mpa ja ku eda. Mbei jap susu re dua mbua, waran sarome na sarumbu re. Nconggo. Ti loa ni nconggo, moda iha ke hubungan. Re, mbae da ku piti re ni. Weha pu nggomi ka balen sisan de. Nahu rau ka ma weli susu ke cola jap ni. Weha wa'u ra. Nahu pa ma colan pea re. Ti loa mpa weha ulu ndo ke, harus wara piti ku. Ede ampon mbei susu re. Ake ta susum sisan dua mbua ake. Kone ake taho pa ni. Di ru'u dua nai jap ke. Caru pala susu nggomi ari e. De caru wa'u pa ni, kone nahu mai nconggo. Nahu mai weli wali nais re. Mai romo pu, susu caru wa'u na. Be si ru'u nconggo nahu re? Ti dua ra na, sisan dua mbua aka pu. Dua mbua aka? Iyo, sisan. Mai nconggo ncau. Mbei jap susu re ni sabua, ain kakesep nggomi dua mbua re. Sama mpa weli ndai dua re, cuma bedan nggomi kani piti, nahu lao nconggo kasi aka. Mbei jap lenga sabua re di noro ke. De noro nggomi sama labo noro jara. De sara to'i nggomi ka manae. Siwi wati wa'u di siwi re. Wajo lao ta benem lao kai nggep di lampa batu ba nahu, samade ku.